Фудайл ибн Ӏияд бохуш хилла, Аллахь Дала къахетам бойла цунах, цунна гира, боху, цхьана дийнахь шен кӀанта терзанан кедаш, боху цунна, оцу кедан тӀе шен кучан пхьош а хьоькхуш, и кад ченах цӀандеш гира цунна. Цо хаьттира цо: «لماذا تفعل ذلك؟» «ХӀай сан кӀант, ахь и сен до?» аьлла хаьттира цо цунна. Цуьнан кӀанто цуьнга жоп делира, боху: «حتى لا أزن للمسلمين غبار الطريق». Ша оцу базар вогӀучу хенахь, оцу некъахь, оцу терзан Ӏиллина йолуш йолу чан оцу наха ца озархьама, оцарна цундела дӀайоккхуш ву ша и чан, элира цо. Цуьнан дешнийн ойла вай йичахь, хьал муха ду хьуна аьлчахь, цуьнан Делах кхерар оццул хилла цуьнан, цуьнан ша-шен деш долу хьесап дар ду-кх вай иза. Далла гергахь Дала соьга жоп доьхур дерг хӀун ду те бохуш, оцу хӀуманна алсам ойланаш еш цо хилар гойту вайн цуьнан къамело. Оцу хӀумангахьа, оцу ойланашкахьа, делахь хӀокху Ӏиллина йолуш, цу чено хӀун узар яра аьлла хетало вайна, амма цу ойланца царний оццул Далла гергахь нийсо яра, Далла гергахь цӀано езарна, оцу ша оцу кеда тӀе шен пхьош хьокхуш, и чан дӀайоккхуш вара бахьана. Цул тӀаьхьа боху: «فبكى الفضيل». И Фудайл, цуьнан да, вилхира, боху. Вилхира шегахь ийман долу дела, яла хьакъ долуш хӀума долу дела, тахана вай дегнаш, вай цуьнан дуьззина кепехь вай хьа ца эцахьа, цо дуьззинчу кепехь хьаэцера цо шен кӀанто деш долу хӀума, вилхира, боху, иза. Вилхина элира цо: «إن عملك هذا يا بني, хӀай сан кӀант, баккъала хӀара хьан Ӏамал ю», элира цо, «أفضل, гӀолехь ма ю хьуна шена гергахь», элира цо. Шина хьаьжал, шина Ӏумратал йолуш йолу Ӏамал гӀолехь ма ю хьуна, хӀинца ахь хӀара йина йолуш йолу Ӏамал, элира цо. Оцу Делах кхерар царний, цо йина йолу ойла а йина, делахь хӀара чан, хӀара цхьа кӀезга барам аьлла, чано хӀун узар ю аьлла хетахь, Далла гергахь Дала соьга жоп дехьа ма гара хӀара аьлла, и цо дӀайоккхуш йолу чан, оцунна цо йина йолуш йолу и Ӏамал шена гергахь аьлла, оцу Фудайла, Дала къахетам бойла цунах, баккхийчу Ӏелам наха, овлияъ а хир ву иза, оцо баккъала шена гергахь гӀолехь ма хета хьуна шена, шина хьаьжал а, шина Ӏумратал а, элира цо аьлла. Аллахь Дала хьадисул къудсийчохь боху: «يا عبادي, хӀай сан лайш», боху, «إني حرمت الظلم على نفسي, баккъала ша хьарам дина шу зулма ша шена хьарам дина», боху Аллахь Дала. Кхечу Къуръан аятехь боху Аллахь Дала: «وما أنا بظلام للعبيد». Аллахь Дала ша вац шуна, шен лайшна зулам дечара вац шуна ша, боху Аллахь Дала. Зулам деш вац шуна ша. Вай ойла йича, дерриге хьал шен карахь долуш ву, дерриге паччахьалла шен карахь долуш ву. Аллахь Дала Къуръан чохь шен хьокъехь аьлла волуш ву: «لا يسأل عما يفعل وهم يسألون». Шега цхьаллиг ву цхьана дас ша дечух шега жоп доьхуш воцуш, ша массеран кхечаьрга жоп доьхуш ву. Аллахь ву иза. Оцу Аллахь Дала шен къинхетамца царна вай ойла йичахьа, дерриге халкъашна зулам хьарам дина цо. Зулам хӀун ду? Хьакъ кхечун дохадар. Цуьнан хьакъ дохадар, цуьнан праваш йохаяр боху ду иза. Бахамца хуьлу иза, цӀийца хуьлу иза, сийцани хуьлу иза, нуьцкъала хуьлу и дохадар, я Ӏехийна дохадойла иза, я эхь хетийтина дохадойла иза. Муьлха барам башхалла яц, нехан хьакъ дохадар ду хьуна зулам. Аллахь Дала ша шен синна а, ша шена а хьарам дина хьуна ша зулам, боху Аллахь Дала. Вайна муххула а дина Аллахь Дала и хьарам. Цул совнаха Аллахь Дала боху Къуръан чохь: «ألا تزر وازرة وزر أخرى». Цхьаллиг ву цхьана стага хьур бац хьуна кхечун мохь, боху. Дас-нанга даьлла, нагахь санна денга я ненга даьлла долу хӀуманна, цунна мохь хьур бац хьуна доьзалхочун, боху. Оцу доьзалхочун мохь дас-нанас хьур бац хьуна, боху. Оцу кеппара вешин мохь вашас хьур бац хьуна. Кхин генара долчу нах муххул дуьйцур дацара вай. Вай хийлаза гина долуш долу сурт ду, цхьа стаг цхьанна цхьа хӀума де бохуш хилча, и стаг велахь, хӀара къа дац те аьлла, и стаг юхаветталуш хилча, гина долу къамел ду вайна: «Ас и хьуна къа хала, ас и къа сайна тӀе леци-кх», бохуш долу хӀума. Иза къамел ду хьуна, оцу ислам динехь жехӀил волуш волу стеган къамел ду хьуна иза: «Ас сайна къа тӀе леци», боху, «Ас сайна тӀе лоцу, ас сайна дӀалоцу», аьлла дац шуна ислам. Аллахь Дала хӀора стагана делла шен хьекъал ду, шен хьекъаллица ша деш долу хӀуманна хӀора стага шен жоьпалла ду. Амма нагахь санна цхьана стага кхин цхьана хӀуманна тӀелиссинехь, хьан къа ас сайна тӀе лоцу бохуш, цо цунна хаза динехь, цо цунна неӀ гайтинехь, цо цу тӀехь гӀо динехь, хир ду хьуна цунна, оцу стага дин долуш санна къа хир ду хьуна цунна, оцу хӀума динчун къа эшар ца оьшуша, оцу кеппара хир ду хьуна, боху. Цхьана дийнахь, ذات يوم سقط درع أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. Оцу Ӏели, Аллах реза хуьлда цунна, ва элча хьалисар сахьаби Ӏали ибн ТӀалиб ву иза, оцу Ӏели, цунна калчуг юкъа иза, гӀагӀ, цунна гинера хьуна боху, цхьана насрани, цхьана керстагахь гинера хьуна цунна боху. Цхьана керстагахь гина, и гӀагӀ, и калчуг шен ю иза аьлла, цунна къовсаме а ваьлла, вала вай шиъ къедан тӀе хӀур ву элира цунна. Уьш къедан тӀе баханчийнахь, дуккха а шена масалш дитина, Аллах Дала къинхетам бойла, Аллах реза хуьлда, Шурайх бохуш хилла, цхьа къеда хилла, оцу Шурайхо тӀе бахара уьш. Оцу Шурайхана тӀе бахчахьа, Ӏелас элира, الدرع درعي элира цо. ХӀара гӀагӀ, хӀара калчуг шен калчуг ю элира цо. Ас йоьхкина а яц, ас цхьанна совгӀатана елла а яц хӀара элира цо. ТӀаккха оцу къеда вирзира, оцу насрани тӀе вирзира иза. Оцу насраничо элира, хьовсаш, хьо дийцарехь баккъала а чӀогӀа хаза ду оцу насраничо аьлла долуш долу дешнаша, цо элира, ما الدرع إلا درعي элира цо. ХӀара гӀагӀ, хӀара калчуг хьо хӀунах лаьцна аьлча, хӀара шен ду элира цо. Амма боху цо, وما أمير المؤمنين عندي بكاذب. Суна гергахьа бусурнийн паччахь пичча-бучча а вац, боху цо. Иза оцу дешнаш цунна гойтар хӀун ду, и кхоьруш кхеравелла хилар. ХӀунда аьлча хьа, вай аьлча хьа, простой гражданин ву иза, хьаьнца къовсаме ваьлла ву иза. Паччахьца, бусурнийн паччахьца къовсаме ваьлла ву иза. Бусурнийн паччахь ю, хӀара цу паччахьалкхехь Ӏаш вехаш волу керста стаг ву, хӀара вац цу бусурнахах вац. Муха кхоьрур вацара, цул совнаха тӀаьхьа гучудер ду вайн, баккъала а Ӏели гӀагӀ хилла иза. Кхера хӀума дара цунна, хӀун боху цо, ша цкъа къовсаме валлалц дан хӀума дац цунна, хӀара гӀагӀ-м шен ду боху цо, амма шена гергахь бусурнийн паччахь пичча-бучча а вац боху цо, хӀинца цунна хьалха ка тоьхна шен кхоьруш бехказа вуьйлуш ву иза. ТӀаккха элира, Ӏелига вирзира боху Шурайх. Шурайх Ӏелига вирзина, цо хаьттира цунга, Ӏела, хьан вало цхьа теш вуй аьлла. Ӏелина шен гӀагӀ довза ма дойша, лелийна долуш долу шен тӀаьхьа шен гӀагӀ, цунна хӀора чӀуг ю, цунна тӀаьхьа иза жима сеттина хуьлийла, тӀаьхьа сиз хуьлийла иза, вай лелош йолу хӀума вай вешан йовза ма йойза вайн. Шен гӀагӀ довзуш дара цунна, амма цунна вало теш вацара. ТӀаккха элира Шурайхо, хьан вало теш вацахь, гӀагӀ ша хиллачуьнгахь дуьсуш ду аьлла. И аьлла, и хьукам цу чекхдаьлчахь, иза и керста стага, шен гӀагӀ эцна Ӏан воьдуш цхьа масех гӀулч яьккхира боху цо, гӀулч яьккхина саца сецна юха а вирзина, тӀе а веана, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьлла, цо тоьшалла далийра хьуна цо, ийман диллира хьуна цо боху. Ийман диллина цо элира хьуна боху, يا أمير المؤمنين, хӀай бусурнийн паччахь, хӀара гӀагӀ хьайниг ду хьуна элира цо. ХӀара гӀагӀ хьайниг ду хьуна, шу баккъала а Сиффин олучу меттиге яра, шу цӀа догӀучу хенахь, шу эскарна тӀаьхьахӀоьттина вогӀуш вара ша, хьан сера йолчу Ӏамкал тӀера охьадуьйжира хьан. Охьадуьйжуш ша тӀаьхьа вогӀуш волу ша хьаийцира хьуна хӀара гӀагӀ аьлла, хӀара гӀагӀ хьайниг ду хьуна аьлча, оцу метте Ӏелас элира боху, Асламта, ахь баккъала ийман диллина, хӀинца хьан ду-кх иза элира цо. Цунна делира цо и гӀагӀ боху цо. Оцу кепара нийсо ислам динехь масаллаш ду вай дитан. Аллах Дала Къуръан чу ма-аллара: «Залика динул къаййим». ХӀара ду нийса долуш долу дин ду. Бакъо еш долуш долу дин ду. Нахана юкъахь бакъо толуш, бакъо дӀахӀоттош нийсо еш долу дин ду. «Валакинна аксаран наси ла яъламун». Амма баккъала а дукхах долу адама и девзаш ма дац. Дукхах долу адамна девзаш ма дац, бусурнах хила тарло гӀалатий, бусурнах хила тарло шайга ледарлонаш юьйлуша, бусурнах хила тарло дуккха-дуккха хӀума, амма ислам дин цӀена а, хаза а ду, вай и дӀалело, цунна хазалла хьаэца а вайна хиъча хьан. Делан Элчано, цул совнаха, кхечу хьадисехь Делан Элчано, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, цхьа стаг тӀевеача: «Я Расулаллах, шен цхьана доьзалхочунна цхьа совгӀат дан волу ша», аьлла, цо аьлча, Элчано хаьттира цунга: «Хьанех, цхьа доккха совгӀат дара иза?» Цо элира: «Ахь хьайн массо а доьзалшна диний и совгӀат?» — элира цо. «Ца дина», аьлча, «ТӀаккха юха дезде хьайн совгӀат», — элира цо. ТӀаккха юха дезде оцу кепара, оцу кепара нийсо еш, доьзалшна юкъахь тӀехь, оцу кепара вайна хьагайтина долуш долу массарш дуьйш. Амма вай юха а ма-аллара, вай а адамаш ду. Делан Элчано, Деле салам-маршалла хуьлда, кхечу хьадисехь боху: «Иннама ана башарун». Хьовсал, Делан Элчано и боху шайчахь, вай хьокъехь тӀаккха вай муха хир дацара, вовшаха гӀалат даларгахьа, вовшаха кхачам бацаргахьа вай дуьзна ма ду, вай вовшаха бехказло еш муха хир дацар? Дела Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, боху шен хьокъехь, Ӏалайхи ссалам, шех сахьабаш: «Иннама ана башарун», ша баккъала адам ду шуна, боху Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «Ва иннакум тахтасимуна илайя», шу шена цхьацца къовсамаш бахьаш тӀедогӀу шу, боху цо. Хила тарло, боху Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа стаг вукхул а маттехь говза хилар бахьана долуш, цуьнан, цо далийна долу довод а гӀолехь хилла. ХӀун бахьана долуш? И маттана чӀогӀа говза хилар бахьана долуш. Шена хезначунна тӀехь ша хьукум дан тарло шуна, боху Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ах, боху Элчано, амма шуна хуийла, боху. Шуна хуийла, нагахь санна, аша оцу иштта бахьана долуш, нагахь санна шайна хаа хууш, оцу шайн меттан корматалла бахьана долуш, шайн бусалба вешин хьакъ доха а дина, цуьнгара цхьа хӀума, цунна хьакъ долуш йолу цхьа хӀума аша хьаэццехь, хуийла, аша хьаэццехь, жоьжахатин цӀарах цхьа дакъа дуйла хуийла шуна, боху. ЦӀарах цхьа дакъа дуйла хуийла шуна, боху. Оцу кепара вай ойла йича, адамаша, вай адамаш ду, вай хьукум дар тӀехь хийла гӀалат, васак вала тарло, амма коьртаниг хӀун ду, вайна хьагуш йолу Ӏалашо ю. Оцу Ӏалашонан тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь хьо хьагуш долу масалш, бусалба стаг, АллахӀ Дала юха-юха Къуръан чохь бохуш ду: «وأقسطوا», шу нийсо еш хилалаш. Шу нийсо еш хилалаш бохуш, кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: «يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا». ХӀай ийман диллина долуш долу нах, боху АллахӀ Дала, шу нийсо еш хилалаш. Шу нийсонна тӀехь, шайн тоьшаллин тӀехь чӀогӀа лаьтташ хилалаш, боху АллахӀ Дала, шу гал ма довлалаш, боху, цхьана нехан, цхьа мостагӀалла деш болу нах, царна нагахь санна цхьа къовсам шайн нисбеллехь, оцу хила болуш болу, оцу цхьа гамо йолуш йолу хӀуманна, цхьа мостагӀалла долуш долу хӀуманига шаьш нийсо ян тӀера дӀа ма хьовзадайталаш. Хуьйла иза юххера гергара, хуьйла иза генара, хуьйла иза доттагӀа, хуьйла иза мостагӀа. Нийсо ян тӀехь, нийсо еш хилалаш боху вай. Вай хьалха дийцина ду иза, Дауд-пайхамар АллахӀ Дала зеда. Дауд-пайхамар юха-юха мел дийцира, вайн пайденна долуш долу хӀума ду иза. Дауд-пайхамар паччахь волуш хенчохь, шен Ӏибадат деш, шен буьйса юкъал тӀехъяьлчахь, шен Ӏибадат деш хан хилла цунна, оцу Ӏибадат деш волуш и Дауд-пайхамара, цунна чу АллахӀ Дала цига адамийн сибтехь ши малик даийтина. Оцунна чу даьлчахь, буьйса ю, буьйса юкъал тӀехъяьлла. Паччахь ма ву иза, паччахьан охрана хир ма ю шен, дӀакъевлина шен неӀарш хир ма ю. Шен чу ваьлча, стаг гича кхеравелира, боху, Дауд. Дауд кхеравелчахь, оцу шина стага элира, цхьаммо къамел долийра, хьо тхойх ма кхералахь, элира цу цхьаммо. Тхойшинна къовсам баьлла ши стаг ву хьуна, тхойшинна къовсамна тӀевеана ву хьуна. Дауд паччахь волчу нахана хьукум деш ма хилла иза. Тхойшинна къовсам баьлла, къовсамна тӀевеана ву хьуна, элира оцу къамел деш волчо. Шен цхьа уьстагӀ бара, элира цо. ХӀара шен ваша ву, хӀокхуьнан 99 уьстагӀ бу. Шеца къамел тӀехь тола а тоьлла, шен уьстагӀ шен чу дӀатуьйхира аьлчахь, Дауда элира, цо йинарг харцо ю, элира цо. Цо йинарг харцо ю аьлла, цул тӀаьхьа цхьа къамел Дала до Дауд. Оцу меттехь и ши малик Дала даийтина тӀепаза дайта. Дауд кхийтира ша Дала зуьйш хилла, Дауд суждане ваьлла, Деле гечдар дийхира цо, тоба дира цо, боху, Дауда. Дауда тоба дира, Даудан гӀалат хӀун дара боху? ШолгӀа стаг вистхила валале, динарг дац цо, чекхдаьлла хьукум дац цо, амма дешнаш тӀехь цо хьуна йинарг харцо ю, элира цо. Цо хьуна йинарг харцо ю аьлла, шолгӀа стаг къамел даза а волуш, АллахӀ Дала шен пайхамар, шен дукха везаш волу шен лай Дауд Ӏамош, зуьйш, АллахӀ Дала оцу сов Ӏамош вара иза. АллахӀ Дала оцу кепара Дауданна масал гайтира, хӀумангахь нийсо яргахь бохуш долу хӀуманна тӀехь вай. И нийсо яр бохуш долу хӀума оцу кепара, массо а хӀуманна тӀехь хийлаза, цхьа нисло-кх вайна цхьа стаг, хьенех аьлла шен цхьа оьгӀазаллин тӀехь. Хьажахь, иштта кху цхьа хьенехо цхьа хӀума динера олий дуьйцуш вара. Собар де, ахь дуьйцург гӀийбат ду аьлчахь, хӀан-хӀа, со просто тхо шиннах нийса мила ву алахь. Дукха хьолахь, кара ву хьуна и стаг, шен оьгӀазаллин тӀехь дийца гӀерташ, ахь иза нагахь санна цунна ла а доьгӀна, хьенех, хӀан-хӀа, хьо нийса вац аьлчахь, хьоьца къуьйсур а долуш, ахь нийса вац алар тӀеоьцур а доцуш. Амма хьоьга боху цо, хьо ша просто тхо шиннах нийса мила ву алахь олий, хийлаза кара ву хьуна иза. Муха олу ахьа, да, вай дахарехь дуккха хӀуманаш тӀехӀиттало, делахь цхьа деш хьукам дацахь, делахь шайн динчун тӀехь со нийса ву те, вац те аьлла, вай дагавала веана аьлчахь, делахь иза ахьа ма дуьйцуш далахь, тхан къамел ма, иштта ма хуьлу аьлла алар ша ду иза. Амма хьуьлла стаге ладоьгӀна а доцуш, цхьа хьукам де бохуш, хьан хьукман гергахь нийсо хир яц иза, шолгӀа агӀо ладоьгӀчий бен. Амма вай хӀинца далийна долу масалш вай хьоьжучохь, оцу вай йохк-эцар лелош хила оьшуш дац вай иза, Фудайл ибн Ӏиядан кӀант санна, и терза цӀандеш хила волу, чан дӀайоккхуш хила волу. Вай хила оьшуш дац оцу Шурайхь санна, иза къеда хила волу, нахана юкъахь хьукум деш хила волу. И Шурайхь санна хила оьшуш дац вай, вай нийсо бохуш долу хӀуманга вай хьоьжучохь. Вай хила оьшуш дац цхьана хӀуманна, цхьа даккхий совгӀаташ луш, цхьана хӀуманна тӀехь къовсам баьлла. Ӏеламнаха, динан Ӏилманчаша хӀун боху хаьий шуна? Адама хӀора дийнахь масийтта бӀе решение йо боху шен дахарехь. Ас хӀинца хӀун тӀеюху, ас хӀун ца юху? Ас хӀинца хӀума яа я ца яа? Ас муьлха яа хӀума яа? Со мича гӀо, со мича ца гӀо? Со хӀокхуьнга хьажа, со хӀара де ас, я хьуьлланг де ас? ХӀокхуьнга телефон то ас, хӀокхуьнга ма то ас? Сага дийнахь масийтта бӀе решение йо боху. ХӀора стаг а вац цхьана къеда хила везаш, цхьана кхин верг хила везаш, хӀора дийнахь вайна тӀеӀитталуш ду шуна хӀуманаш, вай нийсо ян езаш долуш. Вай дахарехь, вай еш йолу цхьа решени тӀехь, вай еш йолу цхьа къамел тӀехь, вай нийсо ян езаш долуш, хӀора дийнахь тӀехуьлуш ду шуна. Сага уггаре дукха тӀом хьаьнца бо хаьий шуна шен дахарехь? Уггаре дукха тӀом-м, хьо адамийн дӀахьаьжча, хьуьлла цхьана генара цхьа нахацане шен дахарехь цхьа хӀума нисдала тарло тега. Амма дукха хьолахь хьо хьаьжча, цунна дукхах болу нехан юкъара барам бу вай буьйцуш берг, цара дӀахьош болу цхьа дахаран некъ бу-кх иза, цхьа дахаран цхьа тӀом бу-кх иза, и хьуна чуьрчаьрций, лулахошций, балха тӀехь болчаьрций, юххера болуш болу нахаций. ХӀун бахьана долуш хуьлу, оцу юкъахь нислуш долу хӀумангахь, оцу нийсо яр муха дара, оцу Дауд-пайхамар шолгӀачуьнга ладоьгӀна бен бохуш долу. Оцу кепара нийсо яр ду хьуна, хьан цхьана стагацане ца кхетар. Вай дахарехь просто цхьа хӀуманна тӀехь просто вай дехаш ду, вай цхьа вовшах нислуш бу, ца кхетар тӀехь боху ду и масал. Вай хӀора а цхьа а вац шуна юьстах, со судья вацара, со терзан тӀехь вацара аьлла доцуш, вай нислуш болу муьлхха ца кхетар тӀехь ша кхечун метта саго ца хӀоттаво. Делахь, нагахь санна, вайн дукха нисло-кх иза, вайн дукха го-кх иза, зуда, саг, цӀийнда а, зуда а хуьлу иза. Я хуьлу иза цхьа гергара нах. Хьуна дуккхаза цай дахарехь цхьа хӀуманаш лехьа а деш, цхьа хӀуманна тӀехь цхьа къовсамаш латтош, цхьа хӀуманашна цхьа оьгӀаз а боьлхуш, ахь дӀа ладоьгӀча, хьан ша гӀонах бац, хьуьллаш гӀонах бац. Амма дерриг хӀун ду, вовшах ца кхетар. Вовшах кхета ца гӀертар, кхечун агӀор цуьнан бӀаьргашцане хьажа ца гӀертар. И оьгӀаз, тӀаккха и цхьа хӀума иштта оьгӀаз ван чӀогӀа хала саг ву, хьанех, собар де, и оьгӀаз вахар бахьана хӀун ду хьовсий вай. Ахь дӀа ладоьгӀча, хьан, делахь, иштта, иштта хилчахь, ахь дуьйцург, хьо ахь бохучун тӀехь чекхвала гӀерташ ву, хьуна иштта лаар бохуш, ахь оьгӀаз ца вахча, бехк буй цунна аьлча. Делахь, иштта ма дара иза. Саго хийла иза. Саго хийла иза, цхьа иштта цо хьалхе сенца элира цо, хӀара иштта сенца дира цо. Хьанех, собар де, нийса ду, хьалхе ала дезар иза. Амма ойла е цуьнан хьолехь, цунна иштта резко тӀехӀоьттина хӀума. Цунна тӀехӀоьттича тӀаккха аьлла цо, муха ду иза? Ца хаьа суна. Оцу кеппара адама ша вукхун хьоле а хӀоттийна, цуьнан бӀаьргашцане хьажа гӀерташ ца хилар. Цу кеппара саго цхьа дешнаш, цо цхьа къамел далийнехь, хьанех, собар де, цо далийна долуш долу къамел, оьгӀазаллин тӀехь вахана вара иза. ОьгӀазалле вахана вара иза. Собар де, цхьа жима собар дай, юха къамел дай вистхилахь цунна, цунна шена ма хаьа ша дуьйцург нийса доций, амма оьгӀаз ваханчу тӀехь цуьнан и къамел хьа а лаций, цу тӀехь оьгӀазалла сов йохуш дӀа ма хьахь. Оцу кеппара дахарехь хӀора дийнахь а хӀуьттуш ду вай и санна долу хӀуманаш. Вай хӀора дийнахь а ву шуна къеда. Къеда ву вайн юххехь болуш болу нахацане дечу къамелан тӀехь, вайн юххехь болуш болу нахацане нислуш долу хӀуманна тӀехь, вай хӀора а ву шуна къеда. Оцу къедангахь, вай хӀора а нийсо яргахь, вайна Дала, вайга кхин бен кхайкха, вайн тӀедиллина долуш долу хьал ду шуна, вай и нийсо ян хьовса дезаш ду шуна. Оцу сага метта хӀоттахь ша, цуьнан бӀаьргашцане, цуьнан дахар, цуьнан опытцане хила тарло хьуна, цуьнан шен цхьана хенан чохь цхьа хала хан цо хьегна. Цо бохуш дерг и бахьана долуш, хила тарло хьуна цуьнан дахарехь, цхьа хӀума шен жима волчунна цхьа хӀума цунна тӀехӀоьттина, оцу хӀума шен коьрта чохь чӀогӀа эхь хетта цхьа хӀума бисина бахьана долуш, цо кхидӀа еш йолу шен гӀулчаш оцу кепара йохуш, хьанех, хӀара иштта, иштта ахь дийриг, оцу бахьана долуш ду хӀара со кхетош дерг. ХӀара иштта далахь, хьажахь юккъера барамна, хӀара иштта нийса дац хьуна, хӀара Дала мукъ лахь, вай иштта хьо оцу хӀуманах вага оьшуш дац хьуна, хӀара хӀума иштта ду хьуна аьлла, вовшах. Цу сага бӀаьргашцане хьажа а хьаьжна, тӀаккха саго ша нийсо ян гӀертара, хьажара. АллахӀ Дала ша реза волчу нисдойла, ша реза воцучу хӀуманах АллахӀ Дала дин дойла.